Loayza, provincia Loayza, uksa tuqitxa, Diosapampi aruskipt'arakiñäni, kunanakachi amtawinakapasa. Jilata Sabino, arunt'asiñäni, waliki purt'antaxa. Mä aski jayp'ukipanaya, kullaka, kullaka Juana, sutims ñapini armt'asxta kullaka, ¿no? Ukhamaraki jilata Martín, ukhamak radior purt'ankasina, taqpach aka radion irnaqt'irinakaru arunt purt'apxaraksma, ¿no? Mäk'ita hasta wali, hay vecesaxa, cólera yapachätma, urasax janiraki, ukhamapachaw kullaka, ¿no? Ukat ya, ukhamaw kullaka, ukhama aru wali importantepiw purt'anawayt kullaka, este, qharüruwa jumanakax qalltañataki uñt'apawayaptawa, khäpach maranakaxa aka tata Felipe Quispe o ukxaruxa Rufo Calle, ukanakawa dirigente khäpach maranakax 2000, 99, 2000, 2001, 20, este, ukanakawa dirigentipxänxa, entonces aka Radio San Gabriel Lanza jupanakax mantapxänwa huelga de hambreru, uk amtaskpachätaw kullaka, ¿no? Entonces, jupanakaxa mä uñt'ata jilapxarakïnwa, ukat jichhürunakansa ayt'atakipinïski sutinakapax, ¿no? Entonces, kunjamasa jichhürunakanxa mäk'ita aka elecciona jak'achankipanxa, mäk'ita jak'achasinki, ukhamar janikiwa suma yapxaru apxarupkiti sasay, ukham jilanakaxa parlakipapxi, ¿no? Entonces, ukhamaraki jilatas ex dirigentes, waliw jupanakaxa jiskt'asipxi, ¿no? Entonces, janiw kawkïrit khititsa wayxarusin puyripkiti, ukatwa jilata Rufo Calle como ex dirigente, ukapacha jupachkinxayawa irpxarurix, ¿no? De Federación Departamental. Entonces, jichhürunxa janikiraki jiwasa juparux yäqañ atiptanti, ¿no? Entonces, jupax uka jilataxa wali suma amuyuni, ukhama, ukhamatänayna, nasa janiw sum amuykarakiyäti, kullaka, entonces, ukatwa anchita yatiyiri jutawayta de que qharüru apasiniwa mä reunión ampliada, ampliada apasini aka Ceja del Altuna, ¿no? Entonces, aka convocatoria anchitaki churapxitu, janiw naxa yatkayät, ¿no? Entonces, mä sorpresa, janiw nayax tiemponik sas, ukham jilanakax sapxitu, ukatas yanapt'apxitay sasin, ukat anchita jalanawayt kullaka Juana. Waliki, qharüru apasini aka Ceja del Alto sasin, Cejax wali jach'ach, kawkha lugaransa apasini jilat? Polifuncional, uka chaq uñkatasin mä mercado utjixa, mercado Progreso sarakisa, uka khithankani, ukankaniw sasaw six, ¿no? Entonces, ukataki jawsthapiyasipkarakiwa que ex dirigentenak, ukapachanaka, ¿no? Khitinakas ch'axwapxänxa, ukax anchita akankaski, uka sutinakapax, nominanakapax, ¿no? Comité ejecutivosa, y khitinakas uka ch'axwan ukapachanak, ¿no? Entonces, ukanakaru taqpachaniru jawst'aski jilata Rufo Calle, entonces wakisispawa uka reunionaru purt'anipxañanakapa. Taqini, ¿no? Taqini, taqini. Ukat ukxarusa, waynanakarus, tawaqunakarusa jawst'atañ para que jutapxañanakapawa. Entonces, punkux jist'artañapaw taqitakisa kullaka, ¿no? Entonces, ukhamaraki uka kawkïrna radionakan anchita nayas isch'ukiskayätwa, yaqha radionakansa que uka anchita janq'u sumirut siwa que Santiago, no sé, kuna sutininakas aytapxi, uka jilanakax saparat parlaski, ukanakas purt'anipxañpaw kullaka, ¿no? Ukan arst'asipxañpaw, a ver, kunats jupax ukhama mäk'it jan yapanaks parl, o yapch parlaski, a ver, ukan sum qhan mä ch'unsusiñax walirakispax kullaka, ¿no? Waliki jilata Sabino, yuspagart'atata purt'anitamatxa, yastaña uka tantachawis apasini uksa amtayarakta. Pachakixarakiw jilata Sabino, yaqha urunaka purt'anita jilata. Walikini kullaka, imask'it disculpt'akipinitay kullaka, aka maykuti mäk'itaxa, jank'axa purt'asinkna ukat mä jilata, walpach palt'awax ukampi mäk'ita, niyapin anchit urampis taqatasiraktan kullaka, ¿no? Entonces, qharüruxa las 9 de la mañana apasini uka reunionaxa, entonces, purthapt'anipan provincianakatsa jutapan parlakipt'añataki, ¿no? Entonces, ukhamata mä, esto, mä suma amuyurus puriñäni, ukanxa tratasini informe de la situación actual del país, mayasti planificación de estrategia electoral, ¿sí? Ukatxa asuntos varios, hay, uka payapa, ukat juk'ampinaka parlakipt'atan ukan, kullaka Juana. Waliki, yuspagart'atataw jilata Sabino, ukarusa purt'anitarakini, uka